বেশ কিছু গুরুত্বপূর্ণ আন্তর্জাতিক খবর আছে। যুদ্ধবিরতি সার হনে? গত হাইল্যে নেতা কাকুর বাড়ি বিন্ডেত আলু ফটল মারি তামা তামা গরি দিয়ে। আলু ফটল কিল্লাই হইর, তার হারনে ফেসবুক সমস্যা আছে, বুঝি নিবো। ফাশাফাশি ট্রাম্প সাসু শুক্রবার দিন তারার দেশত অনেক বড় ফরিক্ষে দিবাল্লাই রেডি অই যার গই। ফাশাফাশি ট্রাম্প সাসুর সুর এখন এক্কানা উন্নত দাহা যার। তারা বিশ্বরে হর কি, ভিতরে কি চলের, ইয়েনর ইঙ্গিত এক্কানা গরি অনরা দিম। গত হাইল্যে ইরানত ইউরেনিয়াম সেট, পারমাণু সেট যেরা আছে, এরে যৌথ হামলা, ট্রাম্প সাসু এবং নেতা সাসু ফক্কত্তুন আবার আলু ফটল হামলা গইজ্যে। ইয়েনর কি জবাব দিবো ইরান? সৌদি আরবর বাদশাহ মোহাম্মদ বিন সালমান কি মন্তব্য গইজ্যে, ইয়েন লই কিছু আলোচনা হইবো। সাথে স্পেনত হরমুজ প্রণালী যিবে সাগর জাহাজ আসা যাওয়া করে, ইবে ব্যবহার করিবার লাই ইরান অনুমতি দিয়ে এবং ইরান স্পেনের উপরে কৃতজ্ঞ জানাইয়ে, ইয়েনর বিষয় নিয়ে আলোচনা হইবো। কিল্লাই ইউরোপর দেশ স্পেন ইরানে বুকে টানি লইয়ে, ইয়েনর সারা পৃথিবীর ভিতরে উগ্গো আতঙ্ক সৃষ্টি অই গিয়ে। ট্রাম্প সাসু হইতো সারদে কি যুদ্ধবিরতি গরিবেল্লাই বলি আঁর হাসে ভিক্ষা সার এবং ট্রাম্প সাসু আরো বুঝাইতো সারদে ইরানত বেক কিছু আঁই ধ্বংস গরি দি, বিমান বাহিনী, নিউক্লিয়ার সেট, যত কিছু আছে, যারা প্রশিক্ষণ এখন বর্তমান যুদ্ধ গরের বেকুনরে ধ্বংস করি দিয়ে। অর্থাৎ ইরানর হনগ্গো নেতা নাই, বেকুনরে মারি দিয়ে। ইয়েন বুঝাইতো সার ট্রাম্প সাসু। ট্রাম্প সাসুর হতা বুঝা যারদে কি ইরানত আইডিসি যিন কমান্ডার শ্রেষ্ঠ শ্রেষ্ঠ বেকুনরে মারি দিয়ে, মানে বেকুনরে শেষ করি দিয়ে। কিন্তু কেউ নাই, কিন্তু ট্রাম্প সাসু হইতে চারদে কি ইরান ব্যাক চ্যানেলে আঁর হাসে দয়া চারদে, ভিক্ষা চারদে যুদ্ধ বন্ধ করিবেল্লাই। এর মানে কি ইরান এত অসহায় অই গিয়েদে দয়া ভিক্ষা চারদে ট্রাম্প সাসুত্তুন। ইয়েন আবার আঁর হতা নঅ, ইয়েন ট্রাম্প সাসুর বক্তব্য। গত হাইল্যে আন্তর্জাতিক হবরত অনারা দেক্কুন হবর ইয়েন। সাংবাদিক সাবক্কল ট্রাম্প সাসুর হাসে ফশ্ন করগি, তাহলে যুদ্ধবিরতি গরিবেল্লাই হার হাসে তোঁই হতা হইবে? কিন্তু ট্রাম্প সাসু হদে কি ইরানত এমন উগ্গো নেতা আছে, নেতা ইবার লাল্লা ব্যাক চ্যানেলে আলোচনা চলের। সে নেতা পরবর্তী ইরানত মানে কি দায়িত্ব নিত পারে, বড় ধরনর উগ্গো সরকার হিসেবে দায়িত্ব নিত পারে। ইবেল্লো ট্রাম্প সাসু ব্যাক চ্যানেলে হতা হর। তার মানে অইদে কি ইরানত হনো নেতা বাঁচি নাই, ওই একজন নেতা। নেতা ইবে হন, নাম কি, ইয়েন কিন্তু সাংবাদিক সাবরে ট্রাম্প সাসু কিছু ন হয়। তইলে ইতুক্কু প্রশ্ন আছে, ডোনাল্ড চাচা যে প্রশ্নগান এহন গরগি, ইয়েনর উত্তর সঠিক নাকি মিথ্যে ইয়েন এক্কেনা আঁরা ফরমান গরি। 2 দিন আগে হইলাম, ট্রাম্প সাসু ইরানর দুইয়েন শর্ত দিয়ে, এক্কান অইদে হরমুজ প্রণালী যিবে আছে, ইবে খুলি দন পরিবো পরিপূর্ণভাবে। আর দ্বিতীয় শর্ত আছিলদে কি, ইরানত যিবে ইউরেনিয়াম সম্পূর্ণ মজুত গরা আছে, ইবে সম্পূর্ণ আমেরিকার আতত দি ফেলন পরিবো। ট্রাম্প সাসু দুইয়ো শর্ত, প্রথম অইদে কি হরমুজ খুলি দো আর ইরানত যত ইউরেনিয়াম আছে ইন দি ফেল। কিন্তু এর ফাল্টা ইরান যে জবাব দিয়ে, সাতকান জবাব দিয়ে, সাতকান কি কি, অনরা আঁর এর আগর ভিডিওত, অনরা ভিডিও চাইলে অনরা বুঝিত পারিবেন সাতকান কি কি। প্রথম নম্বরত আছেদে কি অনর ইরানত যুদ্ধ এই ট্রাম্প সাসু ইতারা দুইজন মিলি যে হতিগুন গরগি, সে হতিপূরণ দন পরিবো। দ্বিতীয়ত আছেদে কি অনর মধ্যপ্রাচ্যত্তুন আমেরিকা মানে কি ট্রাম্প সাসুর ঘাঁটি যিবে, ইন গাট্টি বাস, গাট্টি বান্দি একবারে সারা জীবন বলে রং পরিবো। এরপর আছেদে ইরানত 1993তুন যে ট্রাম্প সাসু তেল এবং গ্যাসর বাজারর উপরে যিবে নিষেধাজ্ঞা দিয়ে, সম্পূর্ণ ইন খুলি দন পরিব, যেন ইরান সারা দেশত তেলর ব্যবসা, গ্যাসর ব্যবসা সারা ওয়ার্ল্ডত গরিত পারিবেল্লা বুলি নিষেধাজ্ঞা ইন খুলি দন পরিব। হারা প্রস্তাব দিয়ে ট্রাম্প চাচুরে। এরপরে আরো প্রস্তাব দিয়ে, গাজাত আর যুদ্ধ গরিত পেত্ত ন। নেতা চাচু এবং ট্রাম্প চাচু মনে চাইয়ে দুম গরি গাজাত মারি দিয়ে, ইয়েন আর অইত ন। দ্বিতীয়ত, গাজারে স্বাধীন রাষ্ট্র হিসেবে গরন পরিব, হাত্তুন ট্রাম্প চাচুত্তুন স্বীকৃতি দন পরিব। এরপর আরেগ্গো শর্ত আছে ইরানর, ইরানত হনদিন আর উগ্গো আলো ফটল মেলা দিত পেত্ত ন। ইয়েনল্লা বুলি জাতিসংঘ গ্যারান্টি থাহন পরিব, বড় বড় রাষ্ট্রঅক্কল গ্যারান্টি থাহন পরিব, এবং সিগনেচার দন পরিব। ভবিষ্যত আর হনদিন ইরানত উগ্গো আলো ফটল ফেলিত পেত্ত ন। তার উগ্গো হতা, ইরান হরমুজত টোল আদায় গরিব এবং লেবাননত আর হন আলো ফটল মারিত ন পারিবেল্লাই এই লইগ্গো কিছু গরি দন পরিব। মানে অর্থাৎ আর যুদ্ধ গরিত ন পারিবেল্লাই ইরান ট্রাম্প চাচুরে এবং নেতা চাচুরে ইয়েন হই দিয়ে। এই শর্ত ইন বেক্কুন দিয়েদে হনে? যে জয়র পথত সে ব্যক্তি। সে ব্যক্তির নাম কি? সে ব্যক্তির নাম অইদ্দে ইরান। গত হালিয়েও নেতা চাচুর বাড়ি বিন্দে তার ফ্যামিলি যারা আছে তারারে মিজাইলর বৃষ্টি অইয়ে, উগ্গোর পর উগ্গো আইয়ের, গত হালিয়ে এমনভাবে বৃষ্টি ঝড়, ঝড়র মতন, বৃষ্টির মতন পইজ্জে গইদে মিজাইল, এডে জনগণ মানে কি বাংকারত যাইবার ফইযন্ত সময় ন পায়। সিজ্জিল বোমা এবং ক্লাস্টার বোমা এবং ইরানর তৈরি আরো বিভিন্ন রকমর এই আলো ফটল নেতা কাকুর ফ্যামিলির ভিতরে মারানত আছে হালিয়ে। এই দৃশ্য ইবে দেহি নেতা কাকুর ফ্যামিলি যারা আছে, দেশর মানুষ, তারা হইতে চার কি, এইরকম দৃশ্য আঁরা দেশ ইয়েন সৃষ্টি অনর পরে হনদিন আঁরা এই ধরনর দৃশ্য ইবে আর ন দেহি। এইভাবে তামা তামা গরি ফেলের গই ইরানর পক্ষত্তুন মিজাইলর বন্যা, ড্রোনর বন্যা নেতা কাকুর ফ্যামিলিগুনর বাড়িত। এখন অনরা নিজর বিবেকত্তুন প্রশ্ন গর, যুদ্ধবিরতি কি ট্রাম্প চাচু চার নাকি ইরান চার? নিজর বিবেক দি প্রশ্ন গরলি অবশ্যই আই যাইব গই যুদ্ধবিরতি হনে চার। ইন আঁই ন হইর, আঁই দহলদারর, নেতা কাকু ইতারার গণমাধ্যমর বড় বড় হবর যিন আছে, ইন আঁই নিজে ভিজিট গরি এত্তুন সঠিক খবর লই অনারারে জানাইদ্দে। ইতারা অনেক কিছু সেন্সর গরি দিয়ে, গোপন রাইক্কে, তবু যা কিছু দেহাইয়ে ইন লন্ডভন্ড গরি ফেলিয়ে নেতা কাকুর ফ্যামিলি বাড়িত ইরানে। আবার আন্তর্জাতিক গণমাধ্যমত এই হবর ইন দেহাইয়ে। তারার ভবন যিন আছে ইন বেক্কিন মাটির ল একদম মিশাই দিয়ে, ধুলোর মতন মিশাই দিয়ে, রাবিশর মতন গরি দিয়ে ইরান। বর্তমানে ইরান এখন বহুত বড় বড় ভয়ংকর ভয়ংকর আলো ফটল মিজাইল যিন আছে ইন মারেদ্দে। দর্শক, গত হালিয়ে ট্রাম্প চাচু ইরানত নিউক্লিয়ার সাইটত আক্রমণ গইজ্জে ইয়েন সত্য, ইয়েনর প্রতিশোধ ইরান কি নিব, ইয়েন সময় অপেক্ষা আছে। দর্শক, এক্কান হতা হইতাম ভুলি গেলাম, স্পেন সময় সঠিক চাল খেইল্লি, স্পেন স্বাগতম জানাইয়ে ইরানর যুদ্ধরে, মানে ইরানর পক্ষে অই হতা হইয়ে। তার কারণে স্পেনরে হরমুজ পার গরি তার জাহাজ চলাচল আনিবেল্লাই অনুমতি দিয়ে, হন টোল ন লর। ইয়েনল্লা বুলি সারা ইউরোপ কান্ট্রি আশ্চর্য গিয়ে গই। আজিয়ের মতন ভিডিওত্তুন বিদায় নির, পরবর্তী ভিডিও চাইবেল্লা বুলি ওয়েট গর। ধন্যবাদ।